Aquí sèm al pè de la glèia del Puèg, que es censat lo començament de la vila de Fijac, atal o dison los istorians. Aquí sèm per la passejada del Puèg, sus la glèia vièlha, que après se renovèt e s'agrandiguèt a proporcion dei sègles qu'anavan. E aquela passejada, aquelas terrassas del Puèg, èra lo temps passat lo cemetèri vièlh de Fijac. Qu'après, quand se desplacèt, la municipalitat ne fèt una passejada que los païsans del torn avián demandat de ne far de pastural. E a proporcion que la vila cresquèt, e ben, davalèt, e los barris comencèron de s'enairar devàs lo riu Sele. Primièrament aquí, lo barri del Clau, que li aviá tots los maselièrs e botièrs de la vila, e après, en davalent cap al Sele, lo barri Nòu, e aital arribar jusc'al riu del Sele, que es censat lo simbòle de la vila de Fijac aquí. Aquela plaça s'apèla la plaça de la Rason, dempuèi la Revolucion, perque lo temps passat li aviá lo clastre del covent dei benedictins, que teniá la glèia Sent Salvador. E alara, al moment de la Revolucion, Sent Salvador sièt laïcisat e remplaçat per la divessa de la Rason. Es censat lo començament de la vila modèrna e la fin de la vila medievala aquí. E totas las usinas al torn del Sele, lo trepador del siècle 19, a la bròa del Sele, marca lo començament de la vila modèrna. Lo borg a cambiat, enfin, quò depend quala partida del borg, mès en mai l'òm remonta al cap de la vila, devàs la glèia del Puèg, en mai l'òm tròba dei bastiments medievals, de las carrièras que son bocin tòrtas atanben, e que datan d'aquela epòca, e n'an pas cambiat dempuèi, e l'òm pòt trobar dei bastiments que relèvan d'aquela epòca, coma l'ostal del Viguièr del Rei, o alara la comandariá des Templièrs, que marquèron atanben l'aucha economica de la vila de Fijac. Jean-François Champollion nasquèt aquí pel pont, dins la carrièra de la Bodoscariá, que disián lo temps passat, que ara s'apèla rue des Frères Champollion, a Fijac, dins lo departament del Lòt. Champollion li passèt son enfança, e li demorèt un pauc jusc'a l'atge de 10, 11 ans, e après partièt a Grenòble, aquí veire son fraire ainat, que lo prenguèt per son instruccion, perque aviá de la disposicion aquí e plan interès per las lengas aquí. E per de rasons politicas, li calguèt amb son fraire se repatriar a Fijac. Li languiguèron un bocin avant de tornar partir a Grenòble, a París, e dins aquel grand viatge en expedicion en Egipte, que sièt un bocin lo coronament de sa vida de lingüista e de l'egiptologia que ne sièt lo fondator, censat. Son los 200 ans del deschifratge, de la descobèrta, de la comprension de la pèira de Roseta, qu'avèm aquí darrèr una reproduccion d'aquela pèira. L'acte d'escriure es estat un bocin lo perlongament de la memòria de Jean-François Champollion. Lo temps passat, son ostal èra lo musèu dedicat a sa persona e al començament de l'egiptologia, a la carrièra de Champollion, e quand dins las annadas 2000 se renovèt aquel ostal, i agèt un projècte museografic aquí de dire qu'es aquò que nos ditz l'òbra de Champollion al perpaus de l'escritura, de las escrituras dins lo monde, de la diversitat, e causa tal que dempuèi, aquel musèu qu'èra lo musèu Champollion es vengut lo musèu de las escrituras.